السلام علیکم سنگتاں، مرچی من شمارا ٹاپ پنچ بلوچ یوٹیوبر ءِ بارہ ءَ گوشاں کہ آ انچیں بلوچ یوٹیوبر انت، چونایا بلوچستان ءِ توکا بلوچ یوٹیوبر و سک باز انت، بلے اے پنچیں انچیں یوٹیوبر انت کہ اے وتی ہرچ ویڈیو ءِ توکا وتی ویور ءَ چیزے نہ چیزے پیش داراں و انچیں چیزے کہ آئی ءَ چاروکاں بھی آئی ءِ توکا انٹرسٹڈ است انت۔ تو رئیں ہمے پنچیں یوٹیوبرانی نیمگا۔ نمبر پنچ ءِ سرا ما ایر کتگ پرید گوادری۔ پرید گوادری دراصل گوادر ءِ نندوک انت و آئی ءِ اگر چینل ءَ ما وزٹ بکنیں بچاریں، آئی ءِ 6000 ءَ چہ گیش سبسکرائبر است انت و اگر آئی ءِ ویڈیو ما بچاریں، آئی ءَ وتی ویڈیو ءِ توکا گیشتر گوادر ءِ چیز دیما آرتا و پیش داشتا۔ ہیلو، السلام علیکم۔ جی، آج ہم جا رہے ہیں جیونی، گوادر سے تقریباً 90 کلومیٹر دور ہے۔ آج میرے ساتھ ہیں۔ و اگر ما آئی ءِ اسٹیٹس ءَ چینل ءَ بچاریں، آئی ءَ 5 ستمبر 2018 ءَ چینل اسٹارٹ کتا و 4 لاکھ ءَ چہ گیش آئی ءِ ویوز ہستاں۔ چار نمبر ءَ ما ایر کتا ڈی کے بلوچ۔ ڈی کے بلوچ منی فیورٹ ویلیوگر یوٹیوبر ہیں۔ و اگر ڈی کے بلوچ ءِ ما سبسکرائبر ءَ بچاریں، آئی ءِ 9000 سبسکرائبر ہیں، تو آئی ءِ ما ویڈیو ءَ بچاریں، آئی ءِ ہرچ ویلاگ، آئی ءَ ملک پیش داشتا، جاگہ پیش داشتا، آئی ءِ گیشتر ویلاگ ہستاں ڈن ملک ءِ حوالہ ہیں۔ سینری پیش داری۔ اگاں ما ڈی کے بلوچ ءِ چینل ءِ اسٹیٹس ءَ بچاریں، گڑا آئی ءَ 29 دسمبر 2011 ءَ یوٹیوب جوائن کتا و 6 لکھ ءَ چہ گیش آئی ءِ ویوز ہستاں۔ و سئے نمبر ءَ ما ایر کتا چراگ بلوچ۔ چراگ بلوچ ءِ شروعات یوٹیوب ءِ تہا اتکا، آئی ءَ گیشتر ویلاگ بنائینتا، وائن ویڈیو بنائینتا۔ اگر انی ما چراگ بلوچ ءِ ویڈیو آناں بچاریں، آ گیشتر نوکیں ٹیلنٹ ءَ پروموٹ کنگ ءُ دیما آرگ ءَ و مردماں نوکیں ٹیلنٹ آناں پیش دارگ ءَ۔ بلوچستان ءِ توکا ہرچ وڑیں نوکیں ٹیلنٹے کئے و چراگ بلوچ آئی ءَ وتی شو ءَ کمپیئر کناں کہ کجامی ویڈیو کوالٹی شتریں، کجامی سلو مو شاٹ شتریں اور کجامی ہستے ٹائم لیپس شتریں۔ و اگاں ما چراگ بلوچ ءِ اسٹیٹس ءَ بچاریں چینل ءَ، آئی ءَ 2011 ءَ چینل ءَ اسٹارٹ کتا و 12 لکھ ءَ چہ گیش آئی ءَ ویوز ہم گپتا۔ و دو نمبر ءَ ما ایر کتگ گوادر ءِ یک یوٹیوبرے بانک انیتا جلیل و آئی ءِ 70000 ءَ چہ گیش سبسکرائبر آں و آئی ءِ وتی ویڈیو آں گیشتر گوادر ءِ حوالہ آں و گوادر ءِ مردمانی حوالہ آں و ایوکا گوادر ءِ نہ بلکہ پوریں بلوچستان ءِ حوالہ آ انیتا جلیل ءَ ویلاگ و ویڈیو بنائینتا۔ بات یہ ہے کہ ابھی میں بات کر رہی تھی چراغ سے ویڈیو کال پہ، کل 6:30 کی میں رٹ لگا رہی تھی۔ Oh my God! یہ وہ اوزار ہے جس سے وہ بناتا ہے، تو میں ٹرائی کر رہی ہوں کہ میں اسے یوز کر سکتی ہوں، نہیں ورنہ پھر میں بھی اس سے کلاس لوں۔ اگاں ما بانک انیتا جلیل ءِ چینل ءِ اسٹیٹس ءَ بچاریں کہ آئی ءَ 2018 ءَ چینل ءَ اسٹارٹ کتا و 50 لکھ ءَ چہ گیش آئی ءَ ویوز ہم گپتا۔ و نمبر یک ءَ ما ایر کتگ بلوچستان لینڈ آف بیوٹی، یک یوٹیوب چینلے، ایشی ءِ 177000 ءَ چہ گیش سبسکرائبر آں و ایشی ءِ گیشتر ویڈیو بلوچستان ءِ جاگہاں نی پیش دارگ ءَ انت و انچیں کوہنیں جاگہ باں یا کہ نوکیں جاگہ باں، آیاں مردمانی دیما آرگ و پیش دارگ ءَ انت۔ و اگاں بلوچستان لینڈ آف بیوٹی ءِ ما اسٹیٹس ءَ چینل ءَ بچاریں، آئی ءَ 2008 ءِ دسمبر ءِ ماہ ءَ چینل ءَ اسٹارٹ کتا و 13 ملین ءَ چہ گیش ویوز ہم گپتا۔ ہمیش اتنت مئے پنچیں ٹاپ بلوچ یوٹیوبر۔ امید کناں کہ شمارا مئے ویڈیو دوست بیت، ویڈیو دوست بی گڑا لائک بکنے مئے ویڈیو اور شیئر بکنے وتی سنگتانی گوما، و شمئے فیورٹ یوٹیوبر کئے جالا کمنٹ بکنے۔